Walikiwa, jilata Isaac, naya purt'aniwaytwa khaysa Jesús de Machaca, provincia Ingavi, jay uksata, marka Jesús de Machaca, ayllu Sullkatiti Titiri. En representación de jach'a, como jach'a ejecutivo de Macojma. Jallalla, jilata autoridad. Ukhamaxa, chiqa kunas wakisixa, jilata Mallku, jumankiwa, kunjamasa kuna urunus amtañaxa, hasta Marcelino, Faustino Llanqui, ukana, ani anchita, ani amte, pero manki, a ver. Como, adelante. Como, walikiwa, jilata Isaac, ukarupini jutawayt, ¿no? Kunjamatixa qharür jurpüru amtasini, kunatixa sublevación y masacre, kunatixa uka urunaka 1921, jay ukhaw ukax pasawayatayna, ¿no? Achilanakaxa ukaxa seguramente uñjawaypacha. Y también soy sangre de eso también, Ajacopa. Y también los Llanquis también, ¿no? Faustino Llanqui, Marcelino Llanqui y Gaspar Asistiri y también Blas Ajacopa. Jupanakaw ch'axwawayapxatayna, jilata Isaac. Waliki, chiqasa historia tuqinxa, aka rebelión de Jesús de Machaca wali, jichhakamasa. Inasa yatichañ utanakanxa, uka escuelan, colegion yatxapxarakchit, pero khitinakatix mä uka yatiqäwinak yatxatapxi, mä conciencia, ukatxa mä reivindicación, wali ch'amampiw sartapxi, ukanak yatxatasin. A ver, jilata autoridad, jumanki ukhamax ch'amancht'añäniya, kunjamas amtapxätati, programas ukanakat wakist'ata, jan ukhaxa, janikich amtatäxaraki, jani autoridadanakas yäqasxarakit, sañas utjarakiw yaqhip markanakan, a ver, kunjamas, jumankiwa. Ukhamaw, jilata Isaac, nanakaxa sapa maraw amtasiptxa, ¿no? Amtäwinakas utjarakiw, kunatixa, sañäni, 12 de marzo, maymaranakkamaxa apasiwayiwa, kunatixa Jesús de Machacanxa, Calla Arriba sataw mä ayllu, jay ukan apasiwayi, kunatixa imantataki Faustino Llanqui, Marcelino Llanqui cuerponakapax, jay ukan ofrenda floral amtasipxirïna y también programa especial. Pero jichha maraxa, como jach'a Mallku, nayaruwa apayaña wakt'arakitu, kunatixa Centro Poblado Sullkatiti Qunqu, jay uksana, ¿no? Kunatixa actividad con desfile y ukhamaraki, kunatix programa especial, kunatix invitados utjarakini, jay ukanakampi phuqt'aña, kunatixa awispaxa jan amtasxapxiristxa, kunasa jaqisa juchanchikirakispaw, jilata, ¿no? Na uka razonan akarus jutawayaraktxa, hermano Isaac. Waliki, waliki, jilata autoridad, jilata Mallku, ¿sutimasti? Naya sutixa Luis Alberto Ajacopa Pairumani, jach'a Mallku de Macojma. Luis Alberto Ajacopa Pairumani, jach'a Mallku Macojma. Waliki. Ukhamaxa, a ver, ch'amañcht'awayañäni, jawillt'awayañäni, chiqasa uka mä histórico, ukham sartasïwi janiw pi utjkatanatix ukapach maranakanxa, en ese tiempo aka Bolivia markasan, ¿no? Ukat jichhakama wali ukanakaxa amtata, yaqhip historiadores, khitinakas akham lideranakas yatxat, jichhaki ukham libronakas ullasipki, jay ukhama, ukhamaxa, inasa alcaldes, tata alcaldenak inas utjarakistu, ¿no? Asambleísta departamental, ukhamanakas purt'anipchispa, o janirakisa, ukhamaxa, a ver, ukanakats qhanañcht'awayañäni, jilata jiliri apu Mallku Luis Alberto, jallalla, hermano. Walikiwa, hermano Isaac, nanakaxa como programa, como, kunatixa programa apañäki, especial y también general, jay ukanxa, taqi kunanakatixa phuqt'añäk, jay ukhamarjamaw prepart'asiptxa, ¿no? Invitando también a las autoridades nacionales, departamentales también, ukhamaraki kunatixa provinciales y también kunatixa autoridades municipales. Jay ukhamaw invit'ataski y también los 19 ayllus de marka Jesús de Machaca, ukhamaraki 72 comunidades, jupanakasa nanakamp chikt'atani, ukharus invit'atarakiwa kunatixa, Arax Suxta, Macoas, jupanakas jutant'apxarakiniw, machaqueñox mayakïtan, ¿no? Kunatixa akaxa, khä urunakatpacha, ch'axwawixa saratayna, ukhamaraki, kunatixa, jupanakasa, kunatix laq'a achilanakax autoridad ukhamapxarakitayna, ukat jichhürkamas nanaka akaysinaks apapxaraktx, jilata, ukat jichhürkamarakiw, kunatixa, yatiqäwisa, uksanxa utjawayatayna, jilata Isaac. Waliki, waliki. Ukhamaxa, uka historia tuqita, waliki, sañän ukhama arunxa, allchhinaka, isnawnietos, bisnietos, ukanakaxa sartasipta, amtasipta, jay ukhama, aymaranaka sapxaktan, aka chuymana, aka p'iqina, ukaxa, yast, qillqantataskiw, sas, achachilanaka ukham sapxarakix, ¿no? Entonces, ukaxa askikiwa, jakayañaski, jay ukhamata, khitïtansa, uka identidad, ukanakasa, khitïnsa, mä jiskt'äwi utjan, ¿achachilaman achachilapax kuna sutinïnsa yatxattati? Jani yatxatanatixa, ukhamanakas utjkiraki, pero juk'ampach ch'amañcht'awayañäni, ukhamaxa, jilata Luis Alberto. Walikiwa, naya taqiru invit'awayt, nayarus ña sistwa, invitataxwa como corresponde, ¿no? Kuna invitacionanakas past'ayata. Yo creo que nanakarus ña confirmt'apxarakitu purt'anipxawa sasina, maranx mä kutikiw amt'asi, 106 años ukaw amt'asi, walja maranakäxiw, ¿no? Aka 12 de marzo purt'aniñäniya, taqpacha población general, khitinakasa aka medio ist'apxarakist, ¿no? Porque awispaxa janirakiw taqirus puriñamäkarakiti. Uka razona jichhürus jutawaytxa, invitawaytwa a toda la población machaqueña y también aksan Saquiri, provincian Saquiri, ukhamaraki vecinos, Pacaje, kunatix San Andrés, Desaguadero, Iwaki, Tiwanaku, taqpacha, khitinakasa Jesús de Machaca, uka historia uñt'apxi, ukhamaru purt'aniñän sasaw nax invitawayt como Jach'a Mallku de Jesús de Machaca. Waliki, tukt'ayañataki, ukhamaxa, ya está, kunapachatsa qallantasiwayani, alwapachatwa qallantapxäta, ukatxa, ya está, inasa yatiqir wawanakaw chapart'apxarakirix, wali qamasan wawanaka arst'ir, ukhamanakas utjchini, tukt'ayañataki, jilata Alberto. Walikiwa, nanakaxa qallt'apxäwa a partir de las 8 de la mañana. En especial, ofrenda floral se va a llevar en otro ayllu, Calla Arriba, desde 6 de la mañana. Ukat phuqt'asini, ukatxa trasladat'aswayapxäwa, kunatix centro poblado Sullkatiti Qunqu, kunatix programa especial, jay uk apañataki, ukaruxa, tarde chiqaruxa, kunatix danzas autóctonas kustakirakiniw, jilata Isaac. Waliki, ukhamawa, jila kullakanaka, aruskipt'awaytana jilata Luis Alberto Ajacopa, jiliri Jach'a Mallku khaysa Macojma, provincia Ingavi tuqita. Jallalla, jilata Mallku. Waliki, yuspini yuspagara, ukhamaraki agradecesmawa programamata, ukhamaraki Radio San Gabriel, khitinakasa irpxatapxta, jay ukanakar, jila Isaac. Waliki, jikisiñkama. Jallalläkipan, jay ukhamawa.